ሰላም ሰላም፣ ከመይ ቀኒኹም? መደብ ቃል ሚድያ ቤተሰብ ከመይ ቀኒኹም እንዳበልና ናይ ሎምዓንቲ ዜናታትና ንጅምር። ዜናታት እንኳ እንተዘይኮይኑ ብመዘናግዒ ቪድዮታት ኢና ናባኹም ቀሪብና እኒና። ብዛዕባ እቲ ወዲ HIV ኤድስ እኒኤካ እንዳተባሃለ ይቀተል እንዳተባሃለ ዝነበረ ወዲ ንሱ ጠይቃቶላ፣ መልሱ ድማ ሂቡ ኣሎ። እንታይ ከም ዝኾነ መልሱ ብሓደ ክንርኢ ኢና። ምሳና ጽንሑ እንዳበልና ፍቕሪ ንሓትት። ላይክ፣ ሼር፣ ሰብስክራይብ ብምግባር ድማ ቤተሰብ ክትኮኑ ብፍቕሪ ንዕድም ማለት እዩ። ዝሓተካ ብዛዕባ እዚ ዝብልዎ ዘለዉ ኣብ ሶሻል ሚድያ፣ ጆንስ HIV ኣለዎ፣ እዚኣ ክተብርሃሎም ደልየካ ኣለኹ መጀመርታ። ካልኣይቲ ሕቶይ ከኣኒ፣ ሕጂ ከ ኣብ ከመይ ዓይነት ኩነታት ኢኻ ዘለኻ? ተመርዒኻ ዲኻ? ፍቱሕ ዲኻ? ውላድ ከ ኣለካ ድዩ? ንወዲ ሓጂ ሕጂ ከረዶ ጸኒሐ ከማን ከምቲ ማለት እቲ ኣነ ሪከርድታት ዝሰብር ሰብ እየ። ኣነ ብዛዕባ ናይ ምምርዓው ተኮይኑሲ ንጎ ተፋቲሐስ ምሸት ከም ዝምርዓው እየ ዝነግሮ ነይረ። ግን ሓሙሽተ ግዜ ተመርዕየ ተፋቲሐ። ሕጂ ክርስትያን እየ ኣስላማይ ኣይኮንኩን፣ ግን ሓሙሽተ ግዜ ተመርዕየ ተፋቲሐ ኣለኹ። ልዕለኻ ክኸውን ማለት እዩ። ልዕሊ እስላም ኮይነ ገይረ ኣለኹ ማለት እዩ። በርከ ነስላም ኣርባዕተ ጥራሕ ዝፍቀዶ። ኦኬ። ቆልዑ ዳ ኣለውኒ። ኣይትሪኦም ዶ? ደቀይ ካብ ጎድነይ ከማን ዘይፈልጡ። HIV ሲ ጆን ዓይነይስ ኣብርሃም። የብለይን የብለይን። ኣነ ኣብ ዕጹ ሸቕሐ እንድሕር ኢልካ ዶክተር ኣብዚ ዓዲ ማለት እዩ። መጀመርታ HIV ንክህልወካ እንደይህልወካ እንደይኮነሲ እቲ መስርሕ ከምኡ ኮይኑ ዲያቤቲ ገለመለ ገለገለስ ብሓንሳብ ኮይኑ ሽኮር ደም ብዝሒ ገለመለ ገለ ብሓንሳብ ኮፍ ስለ ድብል ሽዑ ኣነ ኩሉ ግዜ ይነግሮም እየ። ንዓ እታ ማዕረ እንታይ ኣዚዛት ልብካ ዶክተር መደንዘዚ ሞር ዋላ ኣብ መንገዲ ክኸይድ ከለኹስ እንዳተሸገርኩ ኮይነ ምሻለክ እንዳ መሐንበሲ ክኸይድ ከለኹ ብታን ትርኢ ድሕረ ልቡም ከም በዓል ከማኸ ዓይነት ክዛረብ ከለኹ ቡም ዝኾነ ዋላ ይፈትወካ እየ ጥራሕ እንድሕር ሰሚዐሲ ስቕ ኢሉ ጠጠው ጠጠው ስለ ዝብለኒ ከምዚ ሽግር ኣለኒ ገለ መልታት ኢለ። ኦኬ እሞ ኣብ ውሑዳት ሰባት እዩ ብጣዕሚ ፅቡቅ፣ ኣብ ውሑዳት ሰባት እዩ ኢላትኒ። እዚ ሂባትኒ። እዚ እንድሕር ካብ ፍሬ ሻቂ ከይድ ምሽ ሕጂ ምሳኺ ቅድሚ ምዕላለይሲ ምስ ካልኦ ይዕልል ነይረ፣ ነፊሐ እየ ሰላም ምሳኺ ድዕልል ዘለኹ እንተዘይኮይነ ይርብሸኒ እዩ ንዓይ። ያ፣ እዚ ኣብ ሴክስ ካኒ እዚ ገለ ዝበሃል ዘይብሉ ዓይነት ነገር የብለይን። ኣነ እቲ ደስ መጀመርታ ኣግሬሲቭ እየ። ኣግሬሲቭ ክገብር ከለኹ ነታ ጓል ብፍቕሪ ኮይኑሲ ሓደ ሓደ ግዜ ረጊፅካ ጠዊኻ ርእሳ ከምዚ ጌርካ እዚታ ከምዚ ጌርካ ጨጉራ ከዓ ተጠወይ እሞ ተጠወይ ተጠወይ፣ ኣይዋ ነዚ ከምዚ ገይረ ሕዝ ኣቢለ እዚ እግርኻ ሓፍ ኣብለሞ ናብቲ ንቕድም ሓፍ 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 ኣቲ እቲ እግርኻ እቲ ኣውፅ ከምዚ ሓደራ ክብለኩም ዝደሊ ካብዚኣ ወፂኹም ስልጠናኹም ኣጠናኺርኩም ቀፅሉ። ወዲ ሓጂ ወዲ ሓጂ ክፈቶ። ሰራዊትኩም ኣብ ቁርስራን ክትኣቱ ከለኻ ክጨኑ እዚ ልኻይ ወዲ ልኻይ ማዕኮረን ግን እየ ዝብለክ ዘለኹ፣ ዘይወትሮ ኤርትራውያን ዝብላ። ሕጂ ኣነ በቃ ጓል ኣይፍንፍን ነገር መኪ መብዛሕትኡ ግዜ ከማን ዝገብር እዘን ናይ ክሽነ ምሽ ኣለዋ ወላይታ ገለ ሲዳሞ ዝበሃል ኣብ ኢትዮጵያ ኮንስ ድጭ ድጭ ዝብላ ጸለምቲ፣ ግን ሕጂ ኣብቲ ባርካ ሸራሙጥ ኣለዋ፣ ኣብቲ ደገ ሸራሙጥ ኣለዋ፣ ኣብቲ ባር ማለት እዩ። ሕጂ ፅሩያት ገለ መለ ገለ ገለ፣ ኣነ ግን ንዐአን ኣይኮንኩን። ገና ምግቢ ክእዝዝ ከለኹ ከምዚ ከምዚ ኢለ ገለ ይኣስረን። ነታ ዝደለኽዋ ገለ ገንዘብ ደ ገለ ምሻለክ 2000 ደሞዘን ኣውጠጦ ኢለን ዝውዕላ። በዚ ናይ ሕጂ እየ ድዕለክ ዘለኹ፣ ግን ናይ ቀደም ዝቐልካ ቅርሺ ወዲ ቅርሺ እዩ። እንድሕር ደኣ 2000 ሂበያሲ ኣብ ከምዚ ዓራት ሒዘ ኣለኹ ገለ መታት ኢለ እሞ ናይ ወርሒ ደሞዛ ከፊለያ ዶ ኣለኹ ተገይራ ኣይትፈልጥን ኢኻ፣ ፍሉይ ነገር እዩ። ኣነ ሽዑ ጨራሪ መጫተይ ዘሎ ገለ መለ ከምዚ ኢለ ዝጸንሐ ድብለክ ዘለኹ፣ ከምዚ እመን እንዲ ድብለክ ዘለኹ። ልክዕ በቃ ዕጹ ምስ በለሲ ኣቑሑት ከይሓጸበት እቲ ነብሳ ከይተሓጸበት እቲ ጸብሒ እቲ ጥብሲ እቲ ገለ መለ በቃ ምስኡ ኣብኡ ኮላ መጽያስ ኢላ ተዓልቦ። ገርመኪ ብዛዕባ ገንዘብ ምሽ ነጊረካ፣ ኣብዚ ኮፍ ኢለ ስለ ዝሰርሕ ቢሮ ናተይ ኣብዚ እንዳበላዕኹ እንዳሰተኹ ገለ መለታት እያ። ኣብዚ እዚ ዳርጋ ቢሮ ናተይ እዩ። ኣብዚ ኮይነ ኩሉ ነገር ዝገብሮ። ንዓይ ኣሕዋተይ ብኣበይ ገርመኪ ሓፍቲ ኣብ ጥልያን ኣላ፣ ሓወይ ጥልያን፣ ሃብታማት እዮም ንሳቶም ብዙሕ ነገር ዘለዎም። ደው ኢሎምለይ ግን ኣይፈልጡን እዮም ክገርመኪ። ብኣሞይ ደው ኢሎም፣ ንሕና እኮ ኣሕዋቱ ኣለና፣ ትሽዓተ ኣውስትራልያ ኣለዉ፣ እንግሊዝ ኣለና፣ ንሕና እዚ ቆልዓ እዚ ግን ተመኺሩ ኣብዛ ሰዓት እዚኣ፣ ኣብ ሰብ እንድሕር ዳ ፎከስ ገይርልካ፣ ዋላ ስድራኻ ከይተረፈ ፎከስ ይገብሩኻ። እቶም ስድራይ ግን ንዓይ እንታይ እዮም ትፈልጥ መስለካ? እዚ ጭፍሉቕ ታኒካ፣ እዚ ሰብ እዚ ኣይረብሕን እዩ። እሞ ኸ ናተይ በልዑ፣ ናተይ ሰትዩ፣ ክፋታሕ ኣፋትሑና ይብሎም። ክምርዖ ከለኹ ከዓ ኣምርዑ ኢለዮም ኣይፈልጥ። ገለ ክገብር ወላ እቲ ኢለዮም እኮ ኣይፈልጥን እየ። ባዕሎም ግን መፂኦም ጃም እንድሕር ትግራዊ ተመሪዕ ዓጋመ ተመሪዕካ ይብሉ። ኦኬ በል እስከ ጓል ደቀምሓረ ካ ይብሎም። እዛ ጓል ደቀምሓረ እዚኣ ዳ ሻርሙጣ ዝነበረት እንድያ፣ ብዙሓት ኣወዳት ገለ መለ። እሞ ሻርሙጣ እያ ትሰማምዓኒ ትብሎም። ስምዓኒ እንዶ ግን ጆኒ፣ እንታይ ጌርካ ኢኻ ኣብዚ ገለ መዓልታት ኣብ ኢትዮጵያ ቅተልዎ ገለ ብሉ ነይሮም? እንታይ ስለ ዝብል ጌርካ? በቃ ስለ ኣዋልዶም። እቶም ዓጋመ ምሽ ዓጀብተይ ነይሮም። ዓጀብተይ ንሳቶም ገንዘብ ክንደይ ከም ዘለኒ ይፈልጡ፣ ስብእነተይ ይፈልጡ ገለ መታ። ሽዑ ኣብኡ ጥሙያት ዓጋመ ካብቲ ገለ መለ ዝተበተና ካብቲ ዓደን ምሽ ኣለዋ፣ ካብቲ ኣዲስ ኣበባ መሊአን ዘለዋ፣ ገዛ ክራይ የብለን፣ መብልዒ የብለን፣ መኽደኒ የብለን፣ ብታንተን ቀዳድ ገለ መልታሲ ንዓን ጎጎቲቶም ሲ ጥዑም ኤርትራዊ ኣሎ፣ ንዓይ ኣብዚ ደስ ዝበሎ ክገብረኪ እዩ ገለ መታ ትብሎ። ትመጽእ። እንታይ ሽግር ክገርመ ገዛ ክራይ ደይብላ ማለት እዩ። ሕጂ ረዮ። ኣነ ክሽርሙጠላ እንድሕር ኮይነ ሲ 2500 ብር ጥራሕ ክኸፍል ትግባኒ። ብፍራንክ? ብብር፣ ብብር። ብናትኩም ክንደይ እዩ ሕጂ ትኾን? 20 ቅርሺ፣ 20። ድሌተይ ክገብራ ማለት እዩ። ኣብቲ ሻቕ ዲ ከንጠልጥላ ብገመድ ገይረ ኣብቲ ርስሓ ከምዚ ገይረ ኣብኡ ዲ ከእትዎ ኩሉ ነገር ገብሮ ነይረ። ደስ ዝበለኒ እየ ክገብሮ ሻቕ። ግን ኣነ ደሓን እየ፣ ኤርትራዊ ስለ ዝኾንኩስ ይሓዝን እየ። እንታይ ሽግር ክገብለብላ ገዛ ክራይ ድከጉሕፉና ደልዮም። ክንደይ ናይ 2 ወርሒ ሸቓቕ ደይብሉ ሲ፣ 5500 ትኸፍል ማለት፣ ብጃካ ዝትበልዖ ምግቢ ምሳይ ማለት። 11,000 ክኾን ኣላ፣ ሓቂ ዶ? 11,000 እንድሕር ናይ 2 ወርሒ ኡፎይ ኣቢለያ ሲ፣ ሽዑ ከኣኒ ድኻም ኣለኒ፣ ገለ ኣለኒ፣ እቲ ሓደ ትግራዋይ በቲ ሓደ ሕዘለይ ይብሉ። ቪድዮ በቲ ሓደ፣ በርቂ ኩሉ ክገብሩ ኣና መገረኸ። ቪድዮ ክገብር ኣይክእል፣ ኢድ ክሕዝ ኣይክእል፣ እግሪ ኣያ፣ ኣታዮ ቀተልካና፣ ኣታዮ ትብል ነይራ፣ ምስ ሰምዕዎ። ኣነ ርእየዮ፣ ቪድዮ ድሓር የርእየዮ። ቪድዮ እኮ ኣነ ድሓር የርእየዮ። ዝተገበረት ገለ የርእየዮ። ኣብቲ ላይፍ ኣይኮንኩን የርእየዮ። ኣብ ላይፍ ተትርእዮ ዳ ጉድ እንዲ ነይሩ። በቃ፣ በርከስ እቶም ደኺመ እንደ ዘለኹስ፣ ካብቲ ሓደ ናብቲ ሓደ ክቕይርዎ ከሎስ፣ ከምዚ ኢለ እንተ ደቂስስ፣ ባዕሎም እዮም ዝቐያይርዎ። ኣብ ምንታይ ንቕድሚት? ክንደይ መዓልቲ ጌርካ? ሰለስተ ነይሮም ተዓጀብተይ፣ እዚ እቲ ሓደ ትግራዋይ። ወርሒ። ወርሒ ጌርካ? ወርሒ። እንተኾይኖም ደኣ እሞ ንመወዳእታ ኸይር ክብሉ፣ እዚ ኩሉ ከምዚ ክንገብር ኢና። ዓብኻ ዲኻ ነርካ? ዋይ ሓፍተይ፣ ቪድዮይ ከምዚኣ ገይረ፣ ኣበይኹም ዘለኹም እንዳበልኩ መሪ ኸይድ ነይራ። እንዳ ኣብ 22 ሞና ዓማ፣ ኣብዚኣ ዓማ ኻራይ ጎዞመይ ሒዝና ቀሪብና ኣለና። ኦኬ፣ 22 ኣለኹ፣ ሕጂ ዳውንታውን ኣለኹ ይብሎም። ዋይ፣ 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 ጽናሕማ፣ ጽናሕማ፣ ናውዚ፣ ናውዚ፣ ናውዚ እንዲዮም። ደቂ ሓወቦይ፣ ጽንሑ እስከ፣ ኣሕዋትና መጺኦም ኣለዉ፣ ያ። ኣብዚኣ ኾንካ ነዛ ቆልዓ ሰብ መርሓባ፣ ትወቅጣ ዘለኻ። መርሓባ፣ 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 መርሓባ። ዮነ ሸክ። ሰላም ዳ? ከመይ ዲኻ? ከመይ ቀረበ? ንበር እስከ፣ ንበር፣ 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 ንበር። ኣብዚኣ ኾንካ ከተዋህደ ዘለኻ። ትሪማ ደቂስናዮም፣ ኣስላም እውን ዘሎ፣ ክርስትያኖም ዘሎ። ግን ንስኻትኩም ሽባሱ ዞም ኣስላም፣ ምሳይ ግን ሪላክስ የድዎም። ወይ፣ ዳ ናይጀርያ ዛረብላ። እዚኣ ኣይትፈልጣ፣ እዚኣ ወዲ ፊልማዊት፣ ሓንቲ ትፈልጣ። ሓፍትና ነይ። ሓፍትና ነይ። መን? ፊልማዊት። ፊልማዊት። ፊልማዊት ትፈልጥዮ ዶ? ትፈልጥዮም ዶ እዚኣቶም? ዋ፣ ሓፍትና ነይ። ፊና ዝፈልጦ እየ ትብለካ ኣላ። ኦ፣ ፊና ትፈልጦ እየ። ትፈልጠካ። እወ፣ እወ፣ እወ። ሰላም በሎም፣ ሜሪ። ዋው፣ ንሱ እዩ ከማን ሞር ድፈልጠክ ድብለክ ደሎ። ንሱ፣ እዚ ሞር፣ ኣታ ክሕዞ ንስኻ። ንስኻ ዝዛረብ ጸኒሑ። ፊልማ፣ ሰላም ዲ? ከመይ? ቤላ፣ እንታይ ደኣ ኣለኺ ዲኺ ደኣ? ሰላም ኩላትኩም ኣሕዋት። ከመይ ትዓዲ? ከመይ ከ? ቤላ፣ ጠፊእኪ፣ ስዊዝ ምምጻእ ገዲፍኪዮ። ጀና ገርገር ናይ ቤን ፈይትዮ። ጀና ገርገር። ዓድማ እንታይ ጋብዘካ? ዲኹም ኣሕዋት? ወዲ ሰላም ዲኹም ኣሕዋት፣ ወዲ ሓጂ ሓወይ ኩላትኩም ኣብ ታሕትን ላዕልን ዘለኹም። መርሓባ፣ መርሓባ። ከመይ ከ? What's up?